Iki ajar ko ngom rai sutila dung, rai sutila dung, rai sutila dung. Bím ngo na okai ko ludune na bupere ngo video bonai dune, kintu ngom rai sutila dung. Hoi guys, nolu apping kangkinta bím, Next Level buari lobar. Bím ngolu bila menjek level émna dumudok kala, mane dumudok bík sehera dém kala ngolu menjek level émna amin minik tuna. Tu bík bikoi mé silo A to Z lupé namé dung. Bík bag dém lésibiné second aru bík lanam buari né dém. Bík lanam buari né dok ao kiri dé okolo dun, supak yupko dongko kamar kala gigor dune. Odokké ngo bím lubi tumo rak pisot video dém viral mangéla kapila viral pé nam pikan, arropé lubiye. Oké bíkké ajon ko dung. Tu guys, sém kai gai dupé bíkké ajon sé. Tani sok inda love story dung bí, mémpén pok kita dukké dukre méndung, émpila bík A to Z édém silo lubi pé namé dung. Odok dari mé video start pé namé pé, ngo pran tol pé welcome to YouTube channel sa, léko ra appingém kumrik sudung. Ko lupo na luya bík édé yir bík apson ém video dém ngo kapila viral kan, ngo kapila viral main. Bí gutei gutei ngoluk Mising réngam sok sékai ami líkam ye mílo dugsudung mílo sékai dukkola sale dukkam ye médém bulu YouTube lo upload gél gutei ngoluk Asom sok okol Mising tani nohoi gutei songsar sém bí kamo dak. Sékai ko luposunam ko bagém pé mitpan sula gai médém sin YouTube upload gél gutei songsar kinmogéla amim yirkamo dak. Sékai namil bang photo ko kabon sugél mari ko médém sin bí upload gél jat jat pé lugéla ami ijjot dém okai modak. Amim yirkamo dak tu, édémpé yirkamoné tani dém. Bík ijjot dém ngo bosana lagan, kapila ko upload main? Bím sintu amim yirkamo pa dak, bí amim yirkamo dak jetia bím sintu amim yirkamo pa dak, odokké video upload nam karon dé édé. Odokké bulu dé yalen dé upload ma pé yalen ta kémna. Odokké sémpé guys, sumyo met gapé dumsung ko lagi dak, mensurung met gapé pérok péjap ko lagi dak, odokké bandor met gapé kopak ko lagi dak. Tu ngo éneka bandor, tu ngo sémpin system nok pé édé gapé tu kopak ém sin bitoma, ngo narikol ém paklang kala égap tang na. Na bí dola tone na okai la tone. Odokké bulu dak buari né édé mule helmet dém na bag dém dopsola dugbo pénam pika kémna. Tu guys édé ekdom ngoluk Mising réngam sém éneka ullu bonai péné mérangné, bí éneka ullu bonai péné mérangné. Assa bí kola boy to bag dém na helmet dém dopso kang, bag dém na helmet dém makupé né mane. Bíkké bako gujon tani dugbo pénam pikan. Tu Jonai obosthito ba Jonai réngam majok lansu péné bíkkolok ké. Osubida losin bíkkolo na ngom malíkgiyo. Bojar dagom okolo pera malíkgiyo. Odo lai dugbom na gérdé bag kala ya pé bag dé yokkang na nok dé min dugpa mé eko tikra majok lansu péné ma. Odokké bag dém segla to nodé pugdam hupa dé apping réngam tani réngam kinni la dung, bag dém segla to na bík mitu dé oin gora bík buari lobar. Karon upang ngoluk sal antas gaya kintu okolai lok doying ko maladung ngo soin la susuye. Gotike bí sin édém bikang. Bí hoise bík danda dé oin, bí buari dém kapé bopai ko na mala durak do bík bag dém na helmet dém lanok suto. Édém bíro jetia ako buari né dé yame émna gita jetia yamné lané ba ommang kané kinda jodi buari né dé kalu mane pidung, gíma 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 sém émdak pisot bí mane ngo pé amaru bomna bag dém lési moto, bík ajon ém lési mogéla mémpé bí bosai líkto je amim. Sékai lési to émna lugong gela ngoluk Mising réngam sém ullu bonai péné modung bí. Lusunam mote tinibar ko duglat ka komna, tinibar ko gímín ma gímín émna, kintu bí bol kéké gíbo tak komna, gíbo gékula ko sok kapé ito kuna, akon na dém pagél akon ném lapak, éneko bí mensurung sobab géné tani koné. O kintu ekbar ko koina mémi toma je bík édé buari né dok ommang kiri dok bikoye. Ommang kiri dé hoi lusudung, ami sékai lulík la paklu dung je om lagi kuma, bogí lai yo kubo émna. Kintu bulu pak kinsu dak, no bar sin, no bar dak, ngo bar dak, ajila dudak do. O bí 2-3 din nalage na, arík dokké gígor kuma kapdung, ai no sin kapdung, apa, ngo sin kapdung ai, appingé kapdak. Gotike dé, ko ao kiri dé, anni botté kabang bar kintu oyo dé ajola dung, bí dodune, tídune, okolo dun, okolo duma, yumé yupngak sudune, yupngak sumane. Ané la yupmínné ko dé, supak bík obosta dé kapé ipé lagi dan. Édém bí ajo ko sinta tomang. Supak ako, "Next Level is back." Wah, "Next Level is back" émgél dumudum tapor sugél lakjaro gélam video bonai la dudan. Ekbar ko mémi toman édé bulu bikoye, ko kiri dok bikoye. Anu supa nam maino. Kintu anying kané 10 din 15 din ko gílen sumaya na, kintu bí anying kamang, 10 din nalage, 5 din nalage, 2 din mado pullen do ku je, "Next Level is back." Are back émna, kapéné back émdon? "I am back" émna édílo don, 1 bosor ko, 5 mah ko, 6 mah ko dudak pisot gílai kumílo "I am back" émdo ba ogla dung kum do, kintu nokra ko 24 ghonta imangéi da lupé lumílo, 48 ghonta imangéi da, loge loge "I am back", mane viewsor karone ji ti koribo pare. Aimang agom luyemílo video sin views aru kom kindung, gotike aimang agom luluk luluk la ngoluk Mising réngam ullu bonai gela views dém pura laladung mane. Guys, nolu kadusong kamasong, bím tu sehra tu ménjégém pidag rupna, orke bí mane bhang tíné, pen tani dira. Mo kapila dhori duna, mane bí hustho mogoslok video bonai yemílo narang mo dumídém tupsugel, sumsugel buari nané pikel bonai dag. Kintu jetia tíngír sina dumídém tapor sugel ekdom gera ménjégém pikel bonai dag. Gotike bí tíngge dogel video kídém bonai dag mane aiké ijjot kamang, kamarubong, ami ijjot kané tani dém jat jat pé lugela, ulta pulta lugela, mane séka ké record dém social media so aima bimopé namarak bí. Orke guys, ngok bikoi bonai pana bík oko karon sin kamang. Ngok karon supak lo bík okosin lukuma, agom apirkon lukuma, kintu main karon dokkona, bí kéra bí hoise viral né video bonai dag. Supak viral né video kama, bí bonai nam kama video, mittug gupak dung mane. Drugs tani homere tubík main pagolné idung, mang tu odé idung bí. Content pama idung, supak buari nang yamné dungkuma idung. Content pama idung, odé pila akon nígyo sukudung, akon nígyo sukudung, mane sékom nígyo sumílo views dém payené dém kindag. Lékom Dipanjali nígyo suto views pato, Misingém nígyo suto views pato. Supak ngom ba ommang luyo sugela views dém padung. Aidag émdung, aimang émdung, ullu, guti ngoluk Mising réngam sin ullu bonai gela. Aida aimang agom dé apus sadopé ludung, édém pidag do mane ngolu Mising réngam sin arrom nam gédung, arrom nam gédag pisot mane kadung tani kídí, kadag do bí poisa dém padung. Gotike ngolu Mising réngam sin misong ko kibi ullu bonai gela poisa laladung bí. Oroku pang main ekdom interesting doyé sé, bík ajon sé de, bík ajon sé. Bík ajon sé mélo konno ekdom tíngír sugela ekdom ji domola agom lutuné, bík logor oko dusmani, ngok bikoi aimapé lumang. Kintu aimané agom lunam do kibak bí ngo luponam bikang. Sé tani sém katonam, aki ba putarang mane, pas mangko ka, amiro duna buari nané ba kara korok, amikém kaya mílo, kunsi angolo, amikém pira, yaburém kaya mílo, kaik bar dag tupor dag mane, Kuch Kuch Hota Hai émnam film do Rani Mukherjee génam scarf dém ba kaik bar yabor dag. Tu scarf yabung génné, nom aipé ludung ngo. Séka bí okai pamín sudung, rok doying tatpín gela milai nana sabto, nokko konoto pongkeb do ekdom, channel lo lenmín padung émna ekdom aimané agom luluk luluk latu bí, jete aram palutoném pilang bí personal bí gapnam pilang bí love story ém luye de, oino aima lu bí love story pang luye bí. Kouné ko mane, sita ajok sisar bí kouné ko aipé mélayém propose ka bukto na, I love you émto, bona rila kouné dé ajok kengge aipé salak dagai émdang na. Kouné kengge bím yadgabto na, upang next level ké bím kuataro bí yadgabgel bím aimapé lumotu na. Édé mane kouné dé bím yadgab pagto na. Sé scarf yabung géné sé agom ludung de. 2015 son do sé scarf yabung géné sé kouné ko aipé mélayém I love you émto. Kouné désin kengge salak dagai, pyar kiya to darna kya, aru aipé mélayém hiya diya niya 2 lakh toka diya na, ngoluk scarf yabung géné sok eg, porok, sagoliém kukusum gela beleg kisi se shadi kar liya. Beleg kisi se shadi kar liya, mane ami ko gépakkang, tuptar sindur gépakkang. Édém tatbég sugela, maine pyar kyon kiya, runa bru tomang, tuptar attamang, 2 lakh ko bila sin palar tutomang, tura ekko mé bonam gela Dimow abung olo yumé bartar oisul sikab gela. Jonai rastar ké gai goru dém kalam sol dugla langkol tayel duné minék sari palti turo dugla lukto. Or ka miné sikasong ki simasong édém aipé kinpíla tokuma. Ka ménjég level nom last lo ludungku ngo. No ji korile korile aru no borbad eitobong, buari, no jibon no borbad eitobong, ole buari, no milbong rok jibon no borbad eitobong, oro atajon kowok reko future dung, bulu future dém borbad eibong, bulu doduné tíduné yubduné yumané khobor dém léko dakom lalangku. No Mising réngam okkom namaduné. Kinna mote no kokumala awak kudung oro tela aumtém no mosiri bimala api ge bona, nok karon no mosiri bipai bojé anéré no dugbo dag loge loge tela, gamo kuma amkai bo aru gangai latokuma bong. Gotike doduné tíduné yubduné yumané khobor kém ajo ko lalang aru kinna mote buari né okum ta sin gangkumang. No kopagai tasong na moke gela yopagai tasong, tani édém bopé lubom dung supak. Gotike édé case dé dukoi bottai song, édém supak lopé lupíla mara aru no basika émna mayo, karon ainor mote gerné tani, buari né ko dugbo gela no isse kande pai ngo basilu na duggo ladung, kintu buari né supak yogdung bí, okol dung okol kamané, édém supak lopé kinmang. Gotike bisar dém istare mara tani tu bisar dém istar bomyepé, édém istar bomna pisor émpé kinsuyepé no okko édík bottan germuram gerto jempe kinsuyepé no. Kintu supak lopé no botta bottan pé mésuladung, émpé homoi do kinsuyepé, orokke lumur dibo pare, karon dopso né metgappa dopso sago mapara émdag bona hoitu bulu aimang, bulu kami tani kídém aimané agom koki lul labh kama, émpil aimané agom apir píni ko dalen dibo pare. Gotike dalen agom mai subilapong sogolo, orokke silok video sogolo ledung, bye bye.